赞美诗363首，建立在应许上。 哎，好。第三节。第四节。Ayaw no lihay, malacecay ko mitolon, 同心一口默祷。Amin. Mipacalay ngangan no Wama ci Yis sama, satapang ko ayaw no lahok, han siponi, lihay no mita. 赞美歌131, 131. Longkoy to niya pahanhanan, aka pidemak to no sekay, no Kawas ko demak ato sowal, to o lalimo'ot ni Yis. Ata tayra i fangcalay a sa'opo, o i mitolon to Wama. Mita'ong mi'acan ci Yis, tahanhan ho ko tatirengan. Halamhal to niya pahanhanan, aka sasifot ko harateng. Milayap to rihaday no Wama, saka 'orip no salo'afang. Ata tayra i fangcalay a sa'opo, mi'alim mitolon to Wama. Mita'ong mi'acan ci Yis, sa'opo ko kotan dirasi. Mala, mahatini, maharateng kita mitolon, nanay ko Wama ci Yis sama mikerid, palomed to lihay no mita anini kona Soponit, 同心合一感谢祷告, tolon kita. Haleluya. Haleluya. Kasya to ay no Wama ci Yis sama. Kita haw o Kanarated, sena, matolang haw tini haw i, komiya no Wama ci Yis sama ko kalacecay no mita no Cikotoan Soponit. Ka nanay caay ka haw ko tokining palomed no Wama ci Yis sama kitanan a polong. Ini kona 'ayaw no lahok ko kalacecay no mita i harateng to sowal no Kawas. O sasaraten haw, 要亲近神。 Laoden, iniden ko Kawas, 要亲近神。Ira ko sowal no Kowaping, 当信主的时候，主耶稣就在眼前。 信主久了，主耶稣就在天边。Satapang misinci ci Yis samaan, ira itini a 'ayaw ko Wama ci Yis sama. Alafin to ko pitol ko Wama ci Yis samaan. Ira itiraay ko Wama ci Yis sama. Sa itini kita haw a micekiw a misinsat. Pakayni to mita pi'ocil to Wama ci Yis sama. Hanini, samaanay ko mita haw to mataytingay. Mitopolay kita haw kiya, miingiday kita haw kiya. Anca miliyasay, mila'ayay kita to Wama ci Yis samaan. Kosi to haw ko ka'alafin no mihecaan a mi'ocil to Wama ci Yis samaan. Saka, paytemoh kay kita harateng to niyah haw a singko, niyah haw a kangke to Wama ci Yis samaan. Sa itini to mitanan to haw o tamdaw hananay a kangke, ano lalamod to, anca kasaso'araw, anca sakapisacaciyaw, anca o widang to, o kapot to, anca haw i, o tampol itiya haw a mitilid, hatira to no mako tira haw i kocong, 'aloman ko kapot, misocokiw to haw i, maliposak to, talacowacowa to ko aro' o tayal. Saka alafin to, pinapina to mihecaan haw caka saso'araw. Mararid to no haw i, caay to kahatira tiya, lacafay tiya ko mitilid tini haw i kocong ko kangke ato nila'ayay to, 疏远 han no Kowaping. Mifoting ko Wama ko tini Takaw miningkokay tosa mihecaan. So'elin to kaemang to kami. Minokay to ko Wama haw, milimekay kami, mangodoay. Mafahalay to ne. 不好意思, tosa mihecaan haw ma'araw ko Wama. Micingkang minokay haw, milimekay kami o wawa, mangodoay. Alafin to nga. Tao, tao, tini sa layto. Nawhani to, caay mihecaan kira. Caka saso'araw, caka pisacaciyaw. Sa itini to, o ci no mita to Wama ci Yis sama ato hatiraay to salikaka. Ano ira to kita milihay, ano mitolon to kita, ano misa'osi to kita to sisiw. Ato ira to Wama ci Yis sama i pati'ian. Ora kangke no mita haw i, caka laliyas, ma'ingitay, 非常的亲密, hatiraay. Sa itini to na Yakso, nengnengen no mita, ira ko pa'icel ni Yakofo. Ona ci Yakofo haw i, o salikaka ni Wama ci Yis sama. Sa ira haw ko pinengneng ira haw to 'alomanay a salikaka. Miliyas haw to niyaro', tayra to i malaay a pala, a lipoc, a maci, milifon, matayal. Saka, satapang haw i, ci'icel ko salikaka. Alafin to haw i, masongotay to no tayal. Alafin to haw i, itini to haw i, no ci'irangay tatingan haw ko 'alatengay haratengen. Lecadanay to haw to misinci ko 'alomanay a salikaka. Mafana' kora ci Yakofo haw i, ira ko miti'er nira haw to na Yakso 第2章, ona Yakso haw i, polongen haw i, maay kona siw, 总共5章。 O patalipa'elal, pa'icel ni Yakofo to 'alomanay a salikaka. Saka hatini haw i, nengnengen no mita, mana hatira ko sowal ni Yakofo. Itini haw to na Yakofo 第4章, 4章。 Yakofo 4章。Itini to na nanasit, tangasa i hasit. 雅各书4章7节到8节。Mapolong kita misa'osi. 预备，念。 故此，你要顺服神，不要抵挡魔鬼，魔鬼就必离开你们逃跑了。你们亲近神，神就必亲近你们。 有罪的人哪，要洁净你们的手；心怀二意的人哪，要清洁你们的心。 阿们。Sa itini to na misa'osian no mita, o sowal haw ni Yakofo to 'alomanay a salikaka. Ingiden ko Kawas, laoden ko Kawas. Ko Kawas i, laoden nira, ingiden nira kamo, tokolen nira haw kamo, o sowal ni Yakofo to 'alomanay a salikaka. Mana hatira ko sowal ni Yakofo, nawhani miliyasay to 'alomanay a salikaka to Wama ci Yis samaan. Maca titaanan o malitengay. O, ano ira ko sowal ko wawa no mita o sona matoka milihay. Milihay to ko namo, han ta kira. Sa i, miraayay, miliyasay ko 'alomanay a salikaka. Saka, ingiden ko Kawas, hananay haw ni Yakofo. Saka itini kita haw a miharateng a misapinang. Masamaanay kona 'alomanay a salikaka, okiya. Nengnengen ta itini to na 第4章第1节, Yakofo siw no isit, tangasa haw i loksit. 第一个我们要谈的是远离神的境况，远离神的境况。Samaanay ko miliyasay to Kawas, samaanay kona pinangan haw nira. Itini to na Yakofo siw no isit, nengnengen haw no mita. Nawhani o sisiw macaday to ladingoan, nengnengen no mita, haratengen no mita. Samaanay kona salikaka itiya haw, kako anini, samaanay kako, ira ko pidingo, ira ko piharateng haw no mita. Nawhani kona kalalima no mira haw, o miliyasay to Wama ci Yis samaan hananay haw a kalalima a pinangan. Ona sakacecay nengnengen ta itini to na 第4章第1节，你们中间的争战斗殴，是从哪里来的呢？ Ona sakacecay haw 'alomanay a salikaka, malaloday. Maan kora malaloday, sa malacowicowisay, malacolicowiay, malapoyipoyiay, malali'ali'angay. Itini to na 第2节，你们贪恋还是得不着。Ona 贪恋 hananay haw i, o maanofay, o maanofay. Caay ko haw no mira haw i, ni'afasan nira, nialaan haw no mira, 贪恋, iraay to ko no mira haw i, ma'angalay ho, sapialananay ho to no tao, to 'afas hananay haw no mira. Sakatolo, itini haw to na 第2节, tatenokan, 杀害，嫉妒, iraay kiya, ma'inatay, mapotohay. O, itini salikaka, itini haw i, i fiyaw, o, i kaka no mira haw ko miso tamangona a dafong a caysan, ano manan to haw i, maenat, mapotoh, 嫉妒, hatiraay. Potoh sato haw i, itini tora 第3节，你们求也得不着，是因为你们妄求。Misali kamo mitolon caka layap no namo, mana hatira? Patenaca i ko pisalomos namo to Kawas. Hatini to roma salikaka, kalatek, o, mihaca haw ko to 乐透. Ama, o, patamaan kako to 乐透. O maan kora? 妄求. Caka lalocek to no Kawas a nafaloco'an. Ira ko hatira faloco' to malalaway. O, hatira haw ko pisali kano 'alomanay a salikaka. 妄求 konini. Potoh sato haw i, itini tora 第4节，你们这些淫乱的人, ira ko ma'inlangay, ma'odangay a pinangan. O, hatiniay hananay, o, miliyasay to Kawas hananay a pinangan haw konini. Tayni haw i kacekal kapili'an haw no Kawas. Potoh sato haw i, itini haw tona 第4节, o haw i, 背道. O, 背道 sa haw i, i hangay to sa'osi haw no Kawas. O, kalawidangan nira haw ko sasekal, kala'adan nira haw ko Kawas. Kalawidangan nira haw ci Akoma, kala'adan nira haw ko Wama ci Yis sama. O, maca to roma kamangay. O, 这是我的干爹，我的干妈妈，我的干爸爸 sa. Ira ko tancopi, ira ko kahemekan no mira haw i, ira pakaolah ira, pa'omiyaki no mira, 干爸爸、干妈妈。 O niya to a wama, o ina haw i, caka limela, caka pikihaw. Maan ko hatira, 背道. Saka 'alomanay a salikaka haw i, o Kawas i kakarayan, wama ako caka saan. O sowal no Kawas haw, tolon ako caka saan. O ni Akoma miharatengan, ni Akoma haw a pinangan to olahay nira, hatiraay haw ko kalalima haw no tamdaw. Maca to ko haw i cecay to 'alomanay a salikaka itiya haw. O kolong, o, mafana' to tawki no mira. O lopa, mafana' haw to toktok haw no mira. O nano finawlan no mako haw, caka fana' takowanan sa ko sowal no Kawas. Yo, ko waco ha, ko waco. O, ira ko tawki, militemoh, ha, mila'ol to tawki. Ato, sa ko iko nira haw tatemih. Nengneng han no Kawas ko Israil haw i, mafokil haw a miwama to Kawas i kakarayan. Hatiraay haw ko kalalima no 'alomanay a salikaka. Sa itini aca haw tona 第6节, ira haw ko malita'angay a faloco', 骄傲. O, malita'angay a faloco'. O, so nengnengen no mita tora 第1节到第6节, mapinang no mita salikaka. Hatiraay haw ko pinangan no miliyasay to Kawas. Ano ira ko malita'angay no mita, ano ira ko ma'anokay a harateng haw no mita, ano ira ko mapotohay faloco' no mita, ano ira ko miihangay to sa'osi no Kawas. Hatira haw kiya miliyasay to sowal no Kawas. Ora na ca limaan itini tora 1章22节, 1章の22節. Pitengil aca to akasi, caka pitoor. 单单听到，没有行道。 Milihay kita to kakaya, ay soko ni. Ha, minengneng kita to sisiw i, manengneng, matengil no mita i. Tooren, hakelongen no mita salikaka. Anca ka tooren, anca ka tooren no mita talasekal ko sowal no Kawas haw i. Ora na kiya miliyasay haw to Kawas a pinangan. Itini aca haw tona 第3章, nengneng ta itini haw tona 第9节, o, 3章の9節, tayni haw 第10节. O pinangan no roma tamdaw haw i samaanay. O sema, o moyos no mira haw i, mi'olicay, mihemekay haw to Kawas. Saka, caka lifanan, mi'akakay minoloy haw to tamdaw. Sa tora 第10节, 3章10节, mi'olic kita to Kawas, mi'akak kita to tamdaw a minoloy, malolocekay saw. O nemnem i tokos haw i. Masadak ko nanom nemnem. Ano kosanay, kosanay. Ano anenglay, anenglay. Ano mita itini haw kaciday. Ha. Awaay ko cecay kasarakat no nemnem haw i. Soni kosanay, soni anenglay, soni kaciday. Awaay ko hatiraay. Patinako pasifana' niya kofo. O moyos no mita haw i, olic kita to Kawas. Caka nga'ay haw i, ekak minoloy to tamdaw. 我们的舌头、嘴巴, o, 在教会唱诗赞美神, misanpika kita, mi'orip kita to Kawas. Nokay to haw i, mapoy to, mito'as to, milikaf to to tamdaw haw i, caka lalocek. Ona pinangan no na 'alomanay sa i, caka haw i, o miliyasay to sa'osi no Kawas. Itini aca haw tona 第2章第4节, 2章の4節. Itini haw i pisitay, ira ko sakakini haw no mira, 偏心. O, ira ko cisipiroay, o, itini ka'ayaw maro'. Aya, o natan haw pakosiya, o manikaway. Tini to ko sakaay ko maro'. Ira to, o, ano nati sapanan maro'. Hatira ko pisitay haw no salikaka. O, minengneng to cipaysoay ko natan to. Wa, 这个老板有钱的. O, tini ka'ayaw kiso maro' aniya. Sa i, ona misalakan to na pinapina haw. O kalalima no salikaka. Saka pasifana' no sisiw haw kitanan to. Aska ko hani, ira ko mapokiya to hatiniay haw a kalalima. To hatiniay pinangan haw i, o pinangan no miliyasay haw to Kawas. Haw sanay ko sakacecay to, misalakan to haharatengen haw no mita. O, saka tosa. Miliyasay to Kawas hananay. Itini to no 旧约时代, 旧约 a citay, nengneng ta itini Semeki. 我们看旧约时代, Semeki 25章, Semeki 25章 no 18节。25章18节， 旧约248页，248页。好，我们再来读25章18节，预备，念。 他们在路上遇见你，趁你疲乏困倦，击杀你尽后边 软弱的人， 并不敬畏神。 阿们。Itini to no koya a citay, samaanay ko 'alomanay Israil a tamdaw. Nengnengen ta ko sowal no Seysyo haw itini. Romakat cangra i lalan haw, manengneng haw no 亚玛力人. Ona Yamali hananay haw a tamdaw, ta'ong, 'awaay, cicocoray, mali'angay. 'Aloman ko Israil romakat tini rakat i kokohan. Ya kaikolay haw itiya, mafi'ay to, ya madotayay to, ya mafayoay to faloco', ya salalima sanay to haw. Cepotan nira, o, patayan nira, poliwan no mira, hatira ko 'alomanay a salikaka. Saka itira to na Hipolo siyo, ira ko sowal haw no mitiya to Hipolo. Minengneng ko Kawas to na 'alomanay a tamdaw haw. 多半是他不喜欢的人。Sato'ay haw o ka'osian, kapili'an haw no Kawas. Mana hatira? 永久的 tini rakat i kokohan haw. 迷迷糊糊, safolafola sanay ko 'alomanay. Sa'oraoraw sanay ko pitolo haw ci Mosiya. Mana ko hatira pinangan. Nimaanay kita haw ni, salakalaka to kita tona rakat to kokohan. O tatalacowa kita, nimaanay kita, langiwngiw ci Mosiya, langiwngiw haw to Kawas. Haw ko kakaenen, langiwngiw, haw ko titi, langiwngiw, haw ko nanom, langiwngiw. Ti'eren ko Kawas, salongocen ko Kawas, caka saan. Nimaanay kita, tatalacowa kita, tatala kita i Kanan, tamiyasokan no Kawas a pala, caka saan. Itini to pi'ocil ita to Wama ci Yis sama, alatek. Iray haw ko hatira kalalima haw no mita. Haw. O tatalacowa kako, o nimaanay ko napilihay to rataya to ansokonic. Sa, iray kafana' mita haw kiya salikaka. Aw, miray to anini, ansokonic to, mapolong to kita milihay. Hatira ko faloco'. Haw. Sa haw ka lalocek salikaka. O napilihay no mita haw i, mita'ongay kita to Kawas, micodingay kita to singko no mita, misalongocay kita to 'icel, itini 'ayaw no Wama ci Yis sama. O, sa itini tona kalomakat a tolalan tingkok haw i, masaloco faloco', o, misa'icel kita, o, mikalalima kita. Hatiraen haw no mita haw to, pikawmah ita haw to facal to omah haw no mita. Ano ira to ko lokos, paliwen no mita, anca kangkangen haw no mita, fosian haw no mita, itini i singko no mita, anca kahatiraen no mita haw ko pikawmah salikaka, adihay to ko nalite, o ceka, o palis, o, tona faloco' no mita, hananay tona sera. O, ira to ko sapal kimad no Kawas. Tona sapaloma haw i, cato kalingaw. O, cato kalingaw. So itini, o cita to Ama ci Yis sama. Makahatira kita tona Israil a tamdaw. O, mimaanay kami, sa haw a roma ka tona lakelak tona kokohan, caka fana'. Saka o niyam haw kiya, lalimay, talalikoray hananay haw ko pi'ocil to sa'osi no Ama ci Yis sama. Ora to ci Akoma, hatira tona i Amalilay. Nengneng a nira haw, ini capitolo koni, ala nira. Ini maliyanan, capidahay koni. Paliten nira, o to no koma tayra, palem nira, anca haw i, patayen nira, tira haw kona ci Akoma, katalawan haw no mita. Tayni to no 新约时代, nengneng ta haw tini 哥林多前书, 哥林多前书第3章, kono 新约时代, 哥林多前书第3章, 3章1节, tangasa i 3节. Polong kita misa'osi, 哥林多前书第3章第1节，预备，念。 弟兄们，我从前对你们说话，不能把你们当作属灵的，只得把你们当作属肉体，在基督里为婴孩的。 我是用奶喂你们，没有用饭喂你们。 那时你们不能吃，就是如今还是不能。 你们仍是属 肉体的，因为在你们的中间有嫉妒纷争。这岂不是属乎肉体，照着世人的样子行吗？ 阿们。Kona patikami ni Polo to Korinto a kiwkay, o poy haw ni Polo sa i kaka. 'Ayaw no 10 mihecaan. O, ira ci Polo haw milaso' pa'icel to itini Korinto a kiwkay. Nawhani, palohay ho ko singko no sa i kaka. Palohay ho a micomod tona pitooran. Macakay ho to pananoman to hacol. O, nai koran no 10 mihecaan haw. Nanom han ni Polo haw. As, oya ko singko no sa i kaka. Caho kanga'ay haw a pakaenen haw to 'atekakay. O, wawa. Aka ciyang ko. Caay ko mihecaan ko, mihecaan nira. Mihacowaay, micowaay to hacol no wina, anca to 牛奶, miroko. Kono 10 to mihecaan haw, 10岁 to haw. Caho kanga'ay komaen to holo, to hakhak han haw. No samaanay ko hatiraay salikaka. Caho ka lomahad. Ano tayni haw to sowal no tamdaw to, 不健康. Caay ka kingko. Sona Korinto a kiwkay haw. Halafi to ko pi'ocil to Ama ci Yis sama haw. O akaciyang ko singko nomira. Maan hatira, haw i, 嫉妒纷争. O, iraay kona inter nomira. Iraay kona mapotohay. Malali'ali'away a faloco' haw nomira. Maan hatira, caho ka fana' to sowal no Kawas. O sowal no Kawas haw i, 互相饶恕, 彼此相爱. Masasofosofot, malalimlamla, malalimlamla kamo. Ka pinangan salikaka haw. Caay ka to'or nira ko sowal no Kawas. Maan hatira, caho ka lomahad ko singko nomira. Saka haw i, ko hatiniay pinangan haw, miliyasay haw to Kawas ko hatiraay pinangan. Tisi no Ama ci Yis sama ca Pitiro. Tolo mihecaan pihakelongay to Ama ci Yis samaan. Adihay ko matengilay akasi. Adihay ko manengnengay a kisiki salikaka. Kawrira haw. Tolo to mihecaan. Samaanay kora ci Yota. Kahacan ako Ama ci Yis sama. Samaanay kora ci Pitiro, ayaw no tamdaw pinatolo. Aya, caka fana' ako ko ci Yis sama. Aka palafok iso. Aka patelac ko sowal. Hatira ako milicay. Caka fana' ako ko ci Yis sama. Haratengan ko sini'adaan to ko hatiraay sa singko. Tolo mihecaan, adihay ko matengilay akasi, adihay ko manengnengay kisiki yo. Mimaanay to kona pi'ocil to Ama ci Yis samaan. Kahacan ci Yis sama. Pinatolo misakafoki to Ama ci Yis samaan. O hatiraay pinangan haw, cowa ko so'elinay salikaka mihakelong to Ama ci Yis samaan. O. Malacafay to tolo mi'ami'ad. Faloco' ira haw, milaay to Ama ci Yis samaan. 感谢主, ira kiya caay a salikaka no mita o mifotingay. O mifotingay hananay, ira i nimaan ko kiwkay tenok no riyar. Ira i nimaan haw ko pasiw to ha, i hayan, awaay. Ayaw nomira lalomowad haw ko foting. Tayra haw ci 司约翰执事, padihay kami sa Amis 执事, 光碟, ira ko 录影带. Ala nira kora, itira i tamina, minengneng, mitengil to akasi, ira ko ni Tijolo, ira ko ni Nisiyama, ira ko ni Mokin, na 刘长老, o akasi no to siya. Oranan ko miala nira, paconek han nira haw i, itini to no 电脑主机, manengneng to, nengneng han to ko akasi, minengneng to sisiw. Hatira sa ko nira pilihay. O, ira ko hanhan mifoting, misa'osi to sisiw, mitolon, nawhani awaay ko kiwkay kira. O, saka itiraay itini tenok no riyar, wa, cihaili, malaay salikaka, tayra haw itini i 印度洋, 大西洋, o, tayra malaay a pala. Malaay pala itini Taywan, malaay ko kiwkay. Paloco' ira salikaka. Miingilay to Wama ci Yis samaan, 与主亲近. O, mitolonay to, minengneng to sisiw, mitengil to akasi. Saka tayni kita na anini alatek, iniay to kita i patayaan no kiwkay, taliw haw no kiwkay. O, o mita samaanay salikaka, no roma haw i. O, awa milihay ne. O, 走路几分钟, 骑摩托车几分钟. Ka, awa mihining to kiwkay, anca lalima ko singko, maan ko la. O, iniay to kiwkay, kawrira, paloco' ira, milaayay to Wama ci Yis samaan. O, hatiraay kona ci Pitiro, ca Yohani, ato na ca Yota to kapot to nomira mapolong. O, 所以, ira ko sofitay ni Kalidan ni Yota, tayni ko sima ni micepet ci Yis sama. Liposa' sato ko tisi ni Yis sama milaliw. Oranan kiya miliyasay to Kawas, lalimaay. Saka no roma tamdaw, ira sato ko fangafang, ira sato ko adada, ira sato ko maan a mongtay haw i, langiw to kiwkay, langiw to Kawas, miliyas to kiwkay. 遇到患难, hatira sato ko tisi ni Yis sama, maliposa' milaliw. 所以, matalawan hatira. O no kiwyak, o no singyak, hatiraay salikaka, ko no patinako. Tayni to mita na anini, 现代, samaanay to. No roma salikaka itini ho i niyaro' milihayay ho. Tayra to pisiyakay haw i, mako'otay to no tayal, masolotay to no kapot no widang. O, liyas sato to kiwkay, awa sato mihining. Hatiraay haw ko no roma haw a pinangan. Nengneng ta itini to na Episo syo. Episo syo 第2章. Episo syo 第2章. Episo syo 2章. 12节，12節，首先到了13节，エペソ書2章12節、13節，我们一起念，12节开始。那时你们与基督无关，在以色列国民以外，在所应许的诸约上是局外人， 并且活在世上没有指望，没有神。你们从前远离神的人，如今却在基督耶稣里，靠着他的血，已经得亲近了。 好，19节，这样你们不再作外人和客旅，是与圣徒同国，是神家里的人了。阿们。Pa'icel ni Pawlo to Episo a kiwkay. Kamo haw i, hanira, nawhani o Episo a kiwkay o misinca, caay ko Yotaya cing. Anini mafana' to kamo to Ama ci Yis saman, haratengen. Itiya haw, kamo haw i, kangkinay kamo ci Kristoan. Masapapotalay no kitakit haw no Israil. Awaay ko lecek namo haw to mitiyakan haw no Kawas. Kamo itini sekal haw, awaay ko mitecekap, awaay ko Kawas namo. Milaayay kamo to Kawas itiya haw, ka anini sato itini to Ama ci Yis saman. 你们与神亲近了，miingilay to, malacafay to kamo to Kawas. Itiya haw, o papotal kamo, 外人，外国人，o palafangay kamo. Anini haw i, masalaloma'ay to no kitakit no Kawas. Masalaloma'ay to no roma haw no Kawas. Hananay ni Pawlo ko salikaka, 感谢主，cima ko namisowalan. Kita anini, 我们是外国人。Itini to no Yotaya cing haw, minengneng kita na kaikok a tamdaw kita. Kangkinay kita to Ama ci Yis saman, kangkinay kita to tingkok, awaay ko Kawas no mita. Itiya o haw i, ta'ongay kita to liteng, anca ano maan ko mita'ongan no mita, hatira to caho kafana' to sa'osi no Kawas. O Kawas to, o ni sa haw, taong anini, paypay anini. Ka anini kita salikaka haw, o no Wama ci Yis sama a laloma'an haw kita. 感谢主。但是 iraay kona kalaloma'an hananay. Masalaloma'ay to no Wama ci Yis sama, tamdaw kita. 我们属神家里面的人。结果呢，ira ko kalalima haw no mita. Samaanay to, sano palafangay sato ko katayni haw i kiwkay, 好像做客的，samaanay ko palafangay. Tayni kiwkay milihay, mamilihay, nokay. Cowa kapiharateng to kiwkay, cowa kapisangka to tayni kiwkay. O lafang tayni i loma', maro' sitayni mita. Maro' to ko cikang, nokay to. Ya sasawsaw kaysi, asikay panan, miasik ako, saka hatira haw ko lafang, o lafang aca haw, nokay to. Hatira ko loma'. Ko loma' haw i, mangalfay, 好像外人一样。 外人 hananay haw i, caay to haw ko, caka fana' haw tona loma' toninian. O taykowan no loma', o sata, o tingki no loma'. Cowa kapiharateng, cowa kapikihar, cowa kapilicay ko 外人。 Itini kiwkay haw i, ira ko hatiraay kalalima no tamdaw. Awaay haw ko harateng haw to kiwkay. Anca haw i, tafesiw talif haw to ko kiwkay. Sa, konini haw kiya, miliyasay to kiwkay to Kawas, hananay a pinangan haw no tamdaw. 所以 nengneng mita haw tona tolo, o no kiwyak, o no singyak, tangasa anini. 远离神的人，miliyasay to Kawas, hatiraay salikaka haw kona pasifana' no sesyo, to haharatengen haw no mita, mitingwan haw no mita. Saka itini tona sakatolo sasaraken. 我们看回雅各书第4章。Ona sakatolo to sasaraken haw. Mafana' to kita haw to, samaanay ko miliyasay to Kawas sanay a demak a pinangan. Manengneng kita haw ko patinako kiwyak singyak to anini hananay a citay. Saka itini tona 4 syo no 7 sit, 8 sit, pasifana'ay ko sesyo kitanan. 所以 itini tona 第7节，故此，所以，mana ira ko sowal tona 所以，故此， saka haw i, itini tona 第1节到第6节，hatiraay ko pinangan no namo, lalimay kamo, miliyasay kamo to Kawas, salo haw i, 故此，所以，好，你们要顺服神，务要抵挡魔鬼，魔鬼就离开你们， 逃跑了。第8节，你们亲近神，神就必亲近你们。感谢主。Pasifana'ay ko sesyo kitanan. Samaanen no mita milaol miingid ko Kawas. Saka caay, 我们要主动亲近神。 所以 itini tona 第8节，8 sit, 你们要亲近神。Ayaw kita salikaka a talipa'elal. 我们要，我们是有罪的人，ciraraway kita tamdaw, kolacen no mita ko kamay no mita, nga kalitosay faloco' no mita haw i, kolacen haw ko faloco' haw no mita. 洁净我们的手，洁净我们的心，o kamay no mita, o pinangan kora, faloco' no mita haw i, 我们的心。Meliin no mita salikaka. Meliin haw no mita tini ayaw haw no Kawas. 悔改。Adihay kona masalikaka i Yakofo to kalalima no 'alomanay a salikaka. Nengnengen ta, haratengen, siraay mako kiya hatiraay kalalima. Adihay salikaka haw i, ona dadingoan toni haw sowal no Kawas, saan to 一面镜子。 Ano makalitay ko naleko' no mita matelaay no tawiw, ta'oden no mita haw a mifaca, a misawsaw. Adihay ko posang tini pising no mita, kalikin haw no mita haw a mitete kona posang. Midimo haw i, pinengneng aca, ira ko posang caka liwan, makalitay to kona liko caka kihalen ta saka, awaay ko kapo tona pidimo. 没有意义。所以 o sowal no Kawas, manengneng no mita, 我们给自己照照镜子，ako kalalima konini. Kaliki kita haw a mimeli, ta'oden kita salikaka. Ona tala haw no simal no tawiw. Ano 明天啦，下个礼拜啦， liyaw sato sa, 不容易洗掉的。 O salay ta o ma'od, o waselo no mita, ira ko simal kaliki misipin, misawsaw, kalikiay masawsaw, ma'ala. Ano pakapil to folad salikaka, solayan kiskis, ala to, maroka' to ko payki, to pitawasian aca. Nolanan haw, 得不偿失。所以 palikid haw no mita a mimeli. 所以 ona ci Yakofo haw i, 真的， ni'ainoliay hananay a tamdaw kora ci Yakofo. Ona pinoli haw i, adihay ko pipawan no 'alomanay salikaka. Anca o pinoli haw no mira. Saka mapatay kora ci Yakofo, ira haw ko sowal haw no kingkiway to likisi no sisiw. Ora ci Yakofo haw i mapatay, caay kita mapatay, painokan kira. Manengnengay no tamdaw, ay, o tolos, tolos haw ni Yakofo haw i, kiftolay. Sa pangangan hananay to haw to, paciming hananay to ngangan ci Yakofo. Sano lakotaay ko tolos. Tosol 还是 tolos? Tolos 啊。 Sano 骆驼 ay, 对，雅各的外号叫做骆驼之膝啊。 Sano lakotaay ko tolos haw nona ni Yakofo. 那 haw 骆驼 tomireng. Na tolos ira haw ko satapangay salikaka. 所以 tolay, manakifto, nitatolonay. 所以 ira ko sowal ni 邱长老。 Minengneng to tamdaw haw i, 有没有常常祷告？那 o tolos ira, 看他的膝盖就知道。 No roma haw makola, sa ko tolos. No roma haw ko tingay to, anca haw i, o filay to, hatiraay haw ko tolos mita o tamdaw. 有没有常常祷告？穿短裤，有没有？好， ora ci Yakofo 就是这样看重祷告。 Mana kora pi'ainoli, inoli nira, na pi'ingid to kako to Kawas. Matayakingay haw ni Yakofo konini. Sa, 你们要亲近神， ingiden ko Kawas, laoden. Kawas a ingiden, laoden nira haw kamo. Kita ko 'ayaw salikaka, tala sa ko Wama kitanan. Hatiraay haw kona pasifana' no sisiw. Roma sato haw i, ano ira ko sa'opo, ano maan ko pikosiw no mita, misangka kita, mitongal kita to kafana' no mita. Hatira kitanan o 和平牧区， ira haw ko 圣经讲习会， itini haw kiwkay no mita, tala i Malipiway, tala haw itini Pa'apian, tala haw ko pikaka no mita ira cila, 'ayaw a folad, folanan haw i, pitongal ita haw to kafana' ita to sowal no Kawas. Na, ingid, milod kita to Wama ci Yis samaan. Itini katimol 台东小区， ira kiya ci 罗弟兄， ora ci 罗弟兄 haw, itini pisiyakayan itiya haw, matayay. Alafinay ko caka pilihay saka, ira ko kalalima no mira kiya. Itini 'ayaw to Kawas, saka haw, aya, kako hani, sa itini, saka ko alafin to caka pilihay. Tala ko pinokay no 'orip, o saan kako haw no harateng. Ira hay to kako, saan kako, mangodo aca ko faloco' sa. Aka, mahatini kami, mangpatowasan, kanian to ko mata, tada kiwkay. Sowal to, ira hay salikaka. Matengil ko akasi, makanto, macocok. Mitolon to cila haw i, sa ko talicaw no mira. Ano i roma to mitolon, so'elin to harateng no mira haw. Mafalahay to, mawatikay to no Wama ci Yis sama kako, o sanay kako saan. Ka itini to pilalihay a pitolon a kiwkay, ano i roma to. So'elin to, milayap cingra haw to 圣灵。 Ira to ko siri ira tiya haw, milaliway to. Ka miliyaw to, mira, milayap to 圣灵。 Malifet, matayking no mira to. Mahinom to no Wama ci Yis sama, 亲身体验到主耶稣接纳他。 Pacad to mitakecan no Wama ci Yis sama, micadan no Wama ci Yis sama. Hapi, nangay haw miya salikaka, maaw sa to faloco' no mira. O, kako tiya haw miraay kako to Wama ci Yis sama. Anini haw i, patatikolay to kako Wama ci Yis sama. Mana hatira, mimeliay, o mira haw ko tayni 'ayaw no Wama ci Yis sama. Wama ci Yis sama, ikakaay no Wama, o ina no mita ko 'ay no Wama ci Yis sama. O, ikakaay no 'ay no Wama, o ina ko 'ay no Wama ci Yis sama haw kitanan. O, samaamaan kita salikaka haw i, patikol i, wawa ko sa ko Wama ci Yis sama. Sa, hatira to ko faloco' no mita, 我们要亲近神，就是要悔改。 Saka tosa, ini to na 第7节， Yakofo siyo, 4 siyo no 7 sit. 务要抵挡魔鬼，魔鬼就必离开你们逃跑了。 抵挡 sa haw 就是反对、对抗、阻止。 Talakal ni Akoma, pisapit ni Akoma haw i, ihangen, tokolen, na'ayen. Maca ci Yosifo, ira haw ko malaraway a pinangan no papahay no tawki no mira, sapiliyaw to ra ci Yosifoan. Caka nga'ay han ni Yosifo yo. Samaan han no mako ci'ilo cilalaw ayaw no Kawas, 我岂能得罪神呢？我岂能做这大恶得罪神？ Ni Yosifo kora salikaka. O, caka pihayi to hatiraay malalaway a pinangan. 勇敢说不。所以 itini to na pasifana' ni Yakofo to salikaka haw. Hamaan haw a tooren haw ko ni Akoma a faloco'. O, aka hakolongen. Aka hakolongen sa kira. Mafana'ay ci Akoma salikaka misawi haw to tana haw tamdaw. O, mana hatira. Na nga'ay malacafay to kona tala cikok, sa ci Akoma. Hatini to patinako to hatini to. Ko kita o tamdaw, ma'orip kita salikaka. Caay patelas kita haw to no mita haw a dafong pacaliw to cimacima. Ano payci no mita, pacaliw haw payci iso, sapipakiyaw no mako, awaay ko mihayay to mita. Pacaliw haw to loma' iso, sakakelon no niyam, malawla kami i loma' namo, awaay ko mihayay no mita. Pacaliw to maan haw no miso, o, tiwa no miso, ano maan to no miso, sapisafana', sapisakadiyaw ko tamdaw, awaay ko mihayay no mita. Kawrira, kalalima to tamdaw haw i. Pacaliw to ngoyos iso, sapikapoy ako, sapitoos no mako, sa pacaliw haw no mita. Pacaliw to kamay no miso, o, sapitakaw no mako, pacaliw haw no mita. Pacaliw to faloco' no miso, ira haw ko podo' inap no mako, ano haw to tamdaw, 让我嫉妒贪心, pacaliw haw no mita tamdaw. As, ona tireng no mita haw ira sa, ay no dafong haw kiya. O dafong kita ka, tini ta haw ko tamdaw, caay patelas kita pacaliw to kapahalan to cimacima. Ona tireng ta haw i, pacaliw han ni Akoma haw, hay sa kita. 所以 pa'icel ci Pawlo to 'alomanay salikaka. 你们不要将你们的肢体献给魔鬼，作为他犯罪的器具。 Tireng namo haw, aka pafelien ci Akoma to sakatayal no mira haw to malalaway hanan a demak. Tireng no mita, pacaliw to ko Wama ci Yis sama, saka demak no Wama ci Yis sama to fangcalay hanan a demak. Saka hatiraay kona pa'icel, pasifana' no sisiw haw titaanan. 所以 ona ci Akoma haw i, mafana'ay ci Akoma anini, o ipos o lalem ta citay kita. Minengnengay ci Akoma titaanan, wawa haw no Kawas. O, 所以 kita haw ta'onen haw no mita. O maya pita. Ora to ci Akoma haw, os, caka filo ako kona salikaka ona tamdaw to ni, samamaanen ako haw, caka filo ako sa. Laliw sa to ci Akoma salikaka. O, miliyas to ci Akoma. Nawhani Akoma kita ira to milihay, ira to mitatolon, ira ko sowal no Kawas faloco' no mita. Milaliw to ci Akoma salikaka, 感谢主. Hatiraay haw kona sakatosa. O sowal no Kawas ko tooren, aka tengilan ko sowal ni Akoma. O, 要勇敢拒绝抵挡. O, sakatolo, tini to la nanasit. 你们要顺服神。 Hakolongen ko Kawas, ona 顺服 hananay 很重要 koni, masalakay ayaw salikaka, ko kita wawa no Wama ci Yis sama, toloay haw ko mita a lalayapen to 证书, 受洗证书、圣灵证书, malalakay to kita konini, saikoray to haw, 这个顺服就是守道证书啊， mitooray to sowal no Kawas hananay kona sakatolo, 要顺服, 所以 layapen no mita kona sakatolo hananay a 证书. Pakayni to pihakelong hananay, awaay ko cima no mita to mafokilay salikaka. O, 4月, ira ko 牌照税 no tosiya, pasatay kamo, pasatay kako ne. O, ira haw 4、5月, ira ko no loma'. O, 房屋税, pasatay kamo, pasatay kita haw. Nawhani, o, mikitiya no sifo konini. O, fa'inayan itiya ho i, o, malayap haw to 通知单 ka malasofitay. Ira ko maliyangay, 没有, 顺服. Sowal no kitakit Tapang konini. Kamangay, nansay, mitilid. Ira ko maliyangay, pakitidan ta ko wawa no mita. Tayra kita i kosi, 8点上班, o, 不能迟到. Tooray kita to sowal. O, adihay ko matayakingay no mita mihakolong. Tayra kita i sising a paysin, masapayo, 三餐饭后, tengilay kita salikaka, 才不要听你的了, 我要饭前了, o, ko hatiraay, hatiraay kamo. Malanan, malafi. Komaen tona sapayo, tooray kita. Awaay ko maliyangay. O, ayaw no rafi ko kakomaen, 没有，顺服. Saka kona 顺服 haw, mataykingayan kita salikaka. Saka o sowal no Kawas, harateng no mita. 我们要顺服神的话. Sowal no Kawas, tooren no mita. Hakelongen haw no mita salikaka. Kono sasakal haw i, makelongen no mita, hakelongen no mita. 这个世上的所有都是人制定的。 O misitekan kitian haw no tamdaw. Kono Kawas a misitekan ho kiya. Samay hata a miliyang salikaka. Ano liyangan no mita haw i, oranan to kona mamafalah tayra i papotal, mafalah tayra haw i pisemseman. 所以我们要顺服神. Hatira haw no mita haw ko faloco' haw no mita. Samalay kora ci Nowa. Samalay ko sowal no Kawas haw i, tooren haw ni Nowa salikaka. O, sanga'an ko tamina, 150公尺 ko ti'edaw han no Kawas. Aka 15公尺 han no Kawas. Paka'alila 23公尺 han no Kawas. Maliyangay ci Nowa. Ay, Kawas, awaay ko salosalos ne. O, falo kami paro no loma'. Maliyangay to ko 'alomanay tamdaw. Samaan han a misawad ko no tangay tamina, awaay ko liyang ni Nowa. Hatira ko sowal no Kawas haw i, to han ni Nowa. Mala to ko tamina i, kirimen ko a'adopen. O, 洁净的, pito ko okalay, pito ko tawinan. Caay ka, ora 不洁净的一公一母, ta ci Nowa, icowa to mikilim. O, 不简单, 不可能, mocekasi ni, caka saan maliyang haw to sowal no Kawas. Hatira caniman, alaen ko kakaenen nona 'adopen sa. Ayo, icowa to, ala to rengos tano. Inian itini i paro no tamina ta Nowa. Awa ko liyang a salikaka. 所以 samalay ko sowal no Kawas, hakelongen, tooren haw no mita. 所以 onini pasifana' no sisiw kitanan kini tona Yakoso. O, ano hatira salikaka ko pi'ocil ita to Wama ci Yis sama, o mahemek haw ko Wama ci Yis sama titaanan. 所以我们要永远的来亲近神。所以 manengneng haw no mita kona Yakoso, mapinang haw no mita ko miliyasay haw to Kawas, manengneng ta haw ko miliyasay to salikaka haw no Kawas, ano kiwyak to, ano singay to, anini to a citay. Kita to mapolong, ini kita malacecay miharateng. Saka haw ira ko palalan, hoho no sisiw kitanan. 要主动亲近神，要悔改，要抵挡魔鬼，要 tokolen ci Akoma, na'ayen ci Akoma. O, saka tolo haw i, hakelong to sowal no Kawas. Sa ona tolo a hoho, pasifana' haw ni Yakobo kitanan anini. Sa ayaw no lahok, tayni haw to pitosi to sowal no Kawas, to kalacecay no mita, mapapata'icel. O, sampika. 389, 389. 389首。